Bon, bann kamarad, ki manier, ki pozision? Mo espere zot tou korek dan lil Moris e dan lemond. Nou le 14 novanm 2021 azordi. E tchek mwa kout sa soley la. An novanm, Montpellier. Ah, sa sanz de Paris. Wi, ena dimoun Paris, ena Morisien Paris, je veux dire mwa, me laba, tanperatir pa korek, ena lapli, ena tou sa bann zafer la, me isi, ti ena lapli kelke zour de sela la, me mo mem mo sirpri mwa de sa letan ki fer o mwa de novanm la isi, se vreman, vreman bien. Wi, donk, bann kamarad, apre enn bon bout letan, mo pe fer enn video. Mersi pou zot get sa. Wi, de mo kote, ba, mo pe trouv li de mwin an mwin interesan de mo kote pou koz sur la politik, tou sa, politik de lil Moris, tou sa, donk sa m'intéresse pas. Donk se pou sa ki mo fer bann video aster sur la politik. Mo pa swiv osi la politik de lil Moris. Ena boukou zafer pe pase an Frans an se moman. On va dire, dan pwin de vi sosietal, tou sa, dan pwin de vi des actualités, de la politik, anfin, ena pa mal de soz ki pe pase an Frans, parski ena eleksion lane prosenn, tou sa. Me mo dir zot, bann kamarad, mo'nn dekouver enn zafer resaman ki'nn permet mwa sanz direksion ki mo lavi ti pe pran, on va dire direksion, parkour ki mo lavi ti ti pe ale. Mo'nn dekouver enn zafer bien interesan, ale, nou kapav apel sa enn konsep filozofik ki tre interesan, ki apel le stoïcisme. Mo kapav dir zot, mwa, kamarad, sa konsep la inn permet mwa ouver lezie sur boukou zafer dan lemond. Boukou zafer. Anfet, sa inn permet mwa ouver lezie lor mwa mem. Sa se enn premie aspe. E deziem zafer, se ki sa inn permet mwa konpran e konsolid semin ki mo'nn deza antreprann avan. Parski, kan mo pe lir lor le stoïcisme, mo pe lir lor bann oter kom Marc Aurèle, tou sa. Bann zafer ki zot inn dir il y a bientôt 2000 ans. Donk, se bann zafer, bann refleksion ki, kouma dir, ki amenn twa a kestionn twa mem. E sa permet twa osi definir, on va dire, definir bann bi dan lavi, bann bi pli konkre, bann bi ter a ter. Donk, se enn konsep filozofik tre, tre interesan. E mwa, seki mo panse, anfin, seki mo kone aster, se ki mo ti pe aplik li, mo ti fini koumans aplik sa bann konsep la, san ki mo ti rann mwa kont avan. Mo pa ti kone ki sete le stoïcisme. Mo pa ti kone. Donk, se mo'nn koumans fokis lor mwa mem, mo'nn koumans definir mwa mem lobzektif, mo'nn koumans gagn traka plis mwa mem, dan enn serten sans, e aret gagn traka lemond. Donk, tou sa bann, sa seminnman la, anfet, letan mo pe gete, be, se bann seminnman ki'nn deza bann stoïsien ti deza fini reflesir lor la. Donk, mo invit zot, mwa, bann kamarad, a lir lor sa filozofi stoik la, a lir lor lepikirizm osi. E mo kapav dir zot, fransman, sa inn sanz zafer dan mo lavi. Sa inn sanz zafer dan mo lavi. E, e vwala, mo panse ki dan lavi, si zot anvi avanse, si zot anvi, se enn gran mo, avanse. Qu'est-ce qu'on veut dans la vie, en fait? Se sa la kestion ki nou bizin poz nou. Ki nou anvi dan lavi? Eski nou anvi enn karyer bien ranpli, bien valorizan? Eski nou anvi enn vi de fami? Eski nou anvi enn vi de fami epanwi? Eski nou anvi enn, nou anvi toultan al a lavantir, on va dire? Donk, tou sa, nou bizin kone. Nou bizin, lavi, une vie humaine, c'est très complexe. On sait pas de quoi on est parti, où on est parti, bien sûr on sait, mais où on va, on sait pas forcément. Donc sur le monde professionnel, mo kav dir ki sa filozofi la inn permet mwa resantre sur moi-même. C'est pas applicable, on va dire, au monde personnel, sentimental, tout ça, mais sa, mo bizin reflesir lor la, me sa pa aplike a sa, mo panse. Se plis enn aplike pou to devlop twa-mem, an fet, le stoïcisme. To devlop to bann refleksion. Réflexion sur toi-même, réflexion sur ce que tu veux. Donk vwala, mo invit zot al lir lor la, al lir lor stoïcisme, al lir lor bann oter kom Marc Aurèle, tou sa. Marcus Aurelius, se vreman tre, tre bien. E mo pe, mintnan, mo pe fer enn, ariv enn moman dan mo lavi osi kot mo pe dir, mo bizin definir sa bann obzektif la, ek mo bizin atenn sa. Parski dan lavi, swa nou sibir, swa nou aret sibir. Eski zot panse zot bizin travay ziska 65 an? Asi dan enn biro, ou travay kom fonksioner, ou travay kom, je sais pas moi, mem dan enn antrepriz prive, eski zot trouv zot ziska 65 an, zot bizin asize devan enn ordinater, ou travay? Mwa, mo pa konsider sa, mo pa anvi fer sa pou mo lavi, fransman. Si, anfin, nou pa kone komie letan nou pou viv, tou sa, sa pa depann lor nou. An parti, sa depann lor nou, me sa, tout dépend pas de nous. Me mwa, mo pa trouv mwa dan 30 an, ankor pe asiz devan enn PC, 25 an, ankor pe asiz devan enn PC, pe travay. Donk, mo'nn reflesi enn zafer, mo dir, get sa. Swa mo fer 2 zan, 3 zan sakrifis ankor, e sa pou permet mwa atenn enn nivo ki, mo panse, mo pou kav aret travay, ok? Mo pans sa sinserman. Swa mo dir, be, ekout, nou kontign viv kouma nou pe viv, me nou pou bizin travay ankor pa mal dane. Donk, se sa ki mo pe panse an se moman. Mo dir, get sa, be, swa to kontign koumsa, li bon, mo lavi, ok, mo bizin satisfe avek seki mo ena, bann kamarad, parski kan mo ti Moris, mo dir zot fransman, mo pa ti ena gran zafer, mo kav dir zot, be, mo ti pe gagn lape, tousala, wi, me kan mo'nn desid pou vinn isi, ek mo'nn desid pou travay dir pou mwa, pou devlop mo biznes, tou sa, me la, mo, vreman, meyer moman de ma vie, se mintnan, mo kav dir, an se moman. Sur tout ce qui est développement, carrière, tout ça, mo kav dir zot, la, mo'nn ariv enn moman ke, vwala, mo pa pe, mo pe flat mwa, me mo dir zot fransman, mo kav gagn, mo pe gagn plis ki boukou bann dimoun an Frans. Mo kav sitie mwa dan, kan mo get mo bann revni mo gagne, mo sitie mwa dan le premie 10% de la population française ki gagn sa revni la, tu vois. Me mo anvi al pli lwin ke sa. Mo anvi al pli lwin ke sa. Mo anvi al ankor pli lwin. Mo anvi devlop mo biznes, mo anvi lans mo startup, ki mo'nn deza koumans fini travay, e mo, la, si mo resi fer sa, mo bizin inplik mwa ankor mari boukou, pandan 2 zan, 3 zan, tre, tre inplike. E answit, mo kapav dir, we, si sa marse, be, nou pou fer enn gran zafer dan nou lavi, nou pou reisi enn gran zafer dan nou lavi. We, se sa. Me lavi, se pa sa, hein. Lavi, se pa ke sa, hein. Se pa ke le travay, mo kamarad. Sa, se bizin. Se pa ke le travay, se pa ke larzan. Se evidan. Boukou lane, mo pa ti interes mwa avek larzan, mwa, me mo'nn kelke pe ouver lezie osi sir larzan. Me mo pa konsider ke larzan aport le boner dan lavi, hein. Sa, se enn evidans. Sa, se enn evidans. Larzan n'aport pa le boner. Me ki to kapav fer? Nou fini koumans enn parkour dan nou lavi, eski nou kapav dir nou aret tou e nou sanz lavi konpletman, nou al viv dan enn ashram an Inde, nou vinn enn boudis, nou desid pou renons a tou? We, parski, vwala, le boner, se enn boner interyer, se enn pe interyer, se sa le boner, anfet. Larzan, le materialisme, lapartman, lavwatir, tou sa, sa n'aport pa de boner, tou sa. Se pa sa ki aport le boner. Sa bann refleksion la, inn fini panse il y a 2000 ans, vwala, bann dimoun, bann filozof, inn fini reflesi lor la, sa pa'nn sanze. Se pa larzan, se pa le pouvwar, se pa le bel vwatir, tou sa ki to raport le boner dan lavi. Donk, se sa, anfet, mo ti anvi dir zot. Mwa, mo anvi dir zot, se kontigne aprann sir le stoïcisme, aprann sa konsep filozofik la, e zot pou trouve zot mem ke sa pou amenn boukou sanzman dan zot lavi. E mo panse, mwa, ke sa pou fer zot dibien. Donk, vwala, mo kamarad, mo dir zot tou, tre bon dimans. Ciao.